Mālō nī. E fakatalofa ma feiloaki atu ki te mamalu o koulua, te kau fakalogologo, nā uō, kāiga. Kae maihe koulua e mātamata mau mai, pe ko fea lava he koga o te lalolagi tēnei e aumau ma nonofo ai koulua, oi mātamata mai ki te tātou polokalame tēnei. E fakafeiloaki atu ma toe fakatalofa atu i te igoa manumālō o to tātou Aliki Fakaola, ko Iehu. Kua toe feiloaki ki tātou i luga i te tātou polokalame tēnei, te Alaleo o te Koko, i ni vāega e fia fakatalatalanoa, nī. Kua pā mai ki tātou ki te itūlā tēnei, tona Aho Hāpati, te aho tēnei, aho 20 o Apelila, te 2025. Ia, e toe fakatalofa atu ai lā nī, kia te koulua, mālō te ola ma te mālohi. Ia, e fakafetai ki tātou ki te alofa ma te agalelei o te Atua kua pā mai foki ki tātou nī, ki tēnei vaitau, i tona Aho Maliu, i te Eheta tēnei. Kae ona kua mataloa nī, kua i ei hina mataloa foki ma te tātou polokalame i luga i te tātou alaleo tēnei, kua fakafetai foki lā au ki nā uho, pe ni taina foki. Na tuku mai e ki lātou ni vāega kua mafai ai ke fakatino te polokalame tēnei i te afiafi tēnei. Ni vāega nae talitonu au nī, e fia fakalogologo ki ei ia tagatānuku o tātou Tokelau. Kae maihe foki te tokalahiga o ki tātou e nonofo aumau i fafo nī. E fia fakalogologo ki ni tala ma ni vāega e fakatutupu, e tutupu mai i luga i o tātou kauāfua i Tokelau, kae maihe te i luga i Atafu. Nī. Ko te tātou polokalame tēnei, i nā vāega lava e māhani ke tuku atu i luga i Atafu. Ia, i te vaitau lā tēnei i te tō kehe foki o au mai luga i to tātou nuku nī, nae māhani oi tuku atu ai ni updates, pe ni tala i nā mea nae māhani tutupu i luga i to tātou kauāfua i Atafu. Tēnei kua pā mai foki lā ki te taimi tēnei kua pā mai foki ki nā nuku iēnei nī, i Niu Hila ma Auhetalia. Te lomo. E toe fakafeiloaki atu ai lā kia te koulua nī, nā uō, nā kāiga. I te afiafi lā tēnei, ko te māfau ke talanoa te matākupu tēnei, nī, he matākupu, ka ni vāega e aogā foki ki tagatānuku, ki tātou e aumau i fafo, kae maihe a tātou fānau. I te fia iloa ma te fia fakalogologo ki nā nofonofoga ma nā mea e tutupu mai i luga i Atafu. Ko te vāega lā nae ka taumafai atu toku tagata vāivai tēnei ke fakatalanoa i te afiafi tēnei, ko te fakanofoga o te fonotaga a te Taupulega i luga i Atafu. Nī? Ko tona uiga, ko ai nā tino i loto i te fono a te Taupulega. Nī? Ko ai nā tino e tatau ke i loto i te fono, ma ki lātou nā tino uma lele e i loto i te hikohikomaga tēnei i te taimi e fakatino ai nā fonotaga a te Taupulega. Ia, ka taumafai atu lā au ke tuku atu ni vāega e mafai ke fehoahoani ai toku tagata vāivai tēnei nī. Ia, ko te fakanofoga lā, pe ko te nofonofoga a te Taupulega a Atafu nī. I loto i te Taupulega a Atafu, e i ei te takitaki fono, nī, ma nā matai o kāiga. E i loto ai ma nā tofi mamalu o te fenua, te Faipule ma te Pulenuku. E i loto te hui o te Aumāga, e i loto te hui o te Fatupaepae. E i loto ia leoleo, te malu o te mālō, e i loto foki ma te kau tautua. Kāmata mai i te Fakatonu a te Taupulega, te failautuhi, e i loto te faufautua pōlihi, e i loto te faufautua tulafono, ko te lōia tulafono, e i loto te IT a te Taupulega, e i loto foki ma te leoleo toeaina. Kae vēnā foki te kau kuka, nī. Te kau kuka ia lā, nī, e i loto lava, i lalo i te vāega e tāpena mai nī nā malu o te fono. Ko te tī i te taeao ma te mea katiga o te aoauli. Ia, ko ki lātou lā iēnā e mafai ke i loto i te fono a te taupulega. I te taimi e fakatino ai nā fonotaga a te taupulega. Vāganā ai kāfai e i ei ni mataeke, ni, e i ei ni a lātou matākupu e fia tuku mai ki loto i te fono fakamua. Oi, sorry, i loto i te fono a te taupulega. E tuku mai lā te lātou tuhi, ni, kui mai ki te fakatonu a te taupulega. Ko te fakatonu lā, ko ia te ia hakilia nā avanoa o nā mataeke iēnei e tuku mai a lātou matākupu ki loto i te fono taupulega, ni, fuafua ki te avanoa. Ma nā minute o te fono, ni. Vēnā, ni, vāganā ai lā ni kauhaga vēnā, ni, ni kauhaga e ōmai i fafo, pe ko hea lava, Hāmoa pe ko Niu Hila. Ni, e hē mafai foki lā ni vāega vēnā ke tutupu, vāganā e talia e te taupulega. Ni, e kaumai muamua te fakailoaga, te tuhi fakanoi, pā te fakailoaga ki te malu o te fono, e ko te vāega vēia, fakamolemole pe maua ko he mātou avanoa. Oi fātoā mafai ai ke ōmai ki loto i te fonotaga, kāfai e tuku he fakataga. Ia, ko te takitaki fono e filifili tēnā e te taupulega, ni, filifili mai lava i loto i te liko o nā matai i loto i te fono. E fai te pālota a te taupulega, filifili ai e ki lātou pe ko ai te kavea ma takitaki fono. Ko nā tofi mamalu o te nuku, te faipule ma te pulenuku, ni? Manatua e koulua, ko te faipule ma te pulenuku, ko ni tofi iēnā e tofia e te nuku, ni? E hē tofia e te taupulega, kae tofia e te nuku, mai loto i te taupulega. Ko te pulenuku, ko te tofiaga o te pulenuku e pālota mai loto i te taupulega, ni? Nā hui lava i loto i te taupulega te mafai ke pālota, ke hakili ai te pulenuku. Ko te faipule e kehe mālie. Ko te faipule e mafai ke tatala ki tua, ni? E mafai ke tatala ki tua, ke hakili mai i tua. E hē nā ko he tino i loto i te taupulega, kae mafai ke hakili mai foki i fafo. E hē he tino i loto i te taupulega, ka ko fafo, ni? I luga lava o Atafu. I luga lava o Atafu. Te tahi vāega e fia fakamāina atu, e hē mafai koe ke kavea ma tofi faipule pe he tofi pulenuku vāganā kua auhia e koe te 35 tauhaga. Kua kātoa he 35 tauhaga, fātoā mafai koe ke fano, ma agavaka ke fano ma kavea ma tofi pulenuku pe he tofi faipule. Ko te tūlaga o te kavea o koe ma tofi faipule, vāganā koe he tagatānuku o Tokelau. Ni, e hē mafai koe, he tino e hau mai fafo, ke hau koe faipule o nuku o Tokelau, vāganā lava koe he tagatānuku o Tokelau, e fātoā mafai lava koe ke kavea ma tofi, ni. Ia, ko nā vāega ia e fia fakailoa atu. Ko te filifili o koe ke kavea ma matai ki loto i te fono, ko he vāega tēnā e hē filifilia e te nuku, e hē filifilia e te taupulega, kae filifili lava e tō kaukāiga. Ni? Ko te matai, e filifili mai koe e tō kaukāiga, kāfai kua malilie tō kaukāiga ke kavea koe ma o lātou matai, ia, ko koe lā tēnā ka fai ma hui o te kaukāiga tēnā ke hau ki loto i te fono a te taupulega Atafu. E vēnā te hakiliga, ni, o nā hui matai ki loto i te fono. I te taimi tēnei i luga i Atafu, ko hēki i ei ni matai fafine, ni? E gata lava ni matai taulelea, toeaina, te itūpā o tama. Ni? Kua pā nā fakatalatalanoaga ki ni vāega vēnā, ni, ke fakatutupu, ka ko hēki i ei i te taimi tēnei, ko hēki i ei ni tonu mautū pe vēhea, ni, ka ko te fakailoa atu nei, ko hēki i ei ni matai fafine i loto i te fonotaga taupulega Atafu. Ia, ko te hui o te aumāga ma te hui o te fatupaepae i loto i te fonotaga tēnei. Ko te hui o te aumāga e filifili e te nuku. Ni, uma nā hui iēnei e filifili e te nuku, e hē filifili e te fatupaepae to lātou hui. Vēnā foki te aumāga, e hē filifili e te aumāga to lātou hui. E filifili e te nuku kātoa. Ko nā hui iēnei, manatua koulua, ko nā hui iēnei, nā hui foki ia ki loto i te fono mamalu a te atunuku kātoa, ni? Te Fono Fakamua, te fono a te atunuku. Ko te hui tēnei o te aumāga ma te hui o te fatupaepae, ko ki lāua iēnei e olo ki loto i te fonotaga a te atunuku. Ko te māfuaga foki lā ia i loto ai i te fonotaga tēnei o te taupulega, ni, ko ki lāua iēnei e fai ma hui ki loto i te fonotaga a te atunuku. E filifili lā e te nuku, ni? Io, pā mai loa ki te vāega tēnei o nā leoleo, ni? Nā leoleo e i ei lava ki lātou e fuli, ni, e tiute, ni, te itū lava leoleo, te vāega e tiute i te taimi tē, te vāega e tiute i te taimi tē, te vāega e tiute i te taimi tē. Ko ki lātou lava lā e tautonu mai te lātou tiute ki te taimi o te fono. Ko ki lātou lava lā te filifili mai lava e te lātou takitaki, pe ko ai nā leoleo e ō mai oi fakamamalu te fonotaga a nā tamana. Io, oi pā mai loa ki te vāega te kau tautua. Te kau tautua e i ei lā te fakatonu ma tana kau faigāluega, ni, tēnei e tautua ki te taupulega. E i loto ai te failautuhi. Te failautuhi, ko ia tēnā e fakamau uma e ia nā minute, matākupu uma lele, ma nā mea uma lele e fakatalanoa i loto i te fono. E fakamau uma e te failautuhi. Te faufautua polihi, ni, vēnā foki. E nofo mai lava te tofi tēnei, te nofoa, ni, e fakalogologo ki nā fonotaga a te taupulega, ni, logologo ki ni polihi fou, ni ā, pe ni polihi fou e tatau ke fakamaumau, pe ni polihi e fia toe fakamanatu, ni, pe ni polihi e fia toe hui, ni, nā vāega iēnā e fakatino mai e te tofi tēnei te polihi, te faufautua polihi. E i ei nā taimi e kehekehe ai, kehekehe aki ai ni hui fono i loto i te fono i ni vāega vēnei, ni, ko te aogā lā ia o te hui tēnei, e fakamautinoa e ia nā ikuga polihi, nā vāega iēnā. Io, e i loto foki nā ikuga fono, talitonu au e foki te heā o te hui tēnei, te faufautua polihi, e i loto i ana fakamaumauga hō he vāega. Ia ko te taimi tēnei kua i ei foki te loia faufautua i nā tamana i loto i te fonotaga. Hō he fonotaga a mātou e i kinā e nofo te loia tēnei, faufautua tulafono. Ko ia tēnei e kikila lā ki nā te pito lava a te tulafono, ni? Ni vāega o te tulafono e fia toe fakamanatu ki nā tamana, ni vāega o te tulafono e fia toe fakamatea, ni vāega o te tulafono, nā maihe lava nā vāega o te tulafono e fia toe fakailoa ki nā tamana, i tonu ma ni ā lava ni vāega e talatalanoa, kae i ei ni vāega tau te tulafono. Ko kinā lā te kui atu ai te loia tēnei. Io, te IT, pe ko te inihinia, ni, a te taupulega. Maihe lava ki nā mea faigāluega, ni, ki nā mahini fakaleo, ma fakalagona, ma ala fakalelei ātili ai te leo, te sound system, ni, i loto i te fono. E gafa lā ma te tofi tēnei te IT, ni, nā mahini, nā hui i loto i te fono e manakomia te lātou hokotaga ki luga i te internet, ni, nā tofi. Ka mea foki nā kauheaga, ka i ei mai ni kauheaga e fia fai ni a lātou pepa oi fakailoa, pe ni vāega e fia fakatalatalanoa ki te taupulega, ni, nā mahini e fana ki luga i te TV lahi, ni, nā vāega iēnā e fehoahoani lā ki ei te IT tēnei a te taupulega. Io, ma te kau kuka lā, te kau kuka, nā mātua iēnei i lalo i te umukuka, ko ki lātou iēnā e tāpena mai te tī a nā tamana, te tī o te taeao, vēnā foki ma te mea katiga o te aoauli. Te tī o te taeao, te mea katiga o te aoauli, ko vāega tēnā nā he ā lava ki tātou, ni, ke maua lava he hakiliga mālohi o nā tamana i te taimi e fakatino ai a lātou fonotaga. Io, e hē gata foki lā i nā leoleo o te mālō, kae i loto foki lā ma te leoleo a toeaina. Te leoleo a toeaina e tatau lava ke i ei foki, maihe lava ki nā manakoga o te taupulega. Pēlā i te taimi e fakahoa ai te meakai, te mea katiga, ni, ko ia tēnei e hau oi pāhi mai te meakai a nā tamana, nā vai. Io, i te taimi foki tēnei kua i ei te tāvale a te taupulega, ni, nā tamana, fehoahoani lahi lele ki nā tamana kua mātutua, kua hē mātuā mālohi te havali. Ko ki lātou lā, ko te tamana, ko te hui lā tēnei, ni, te leoleo toeaina, ko ia tēnei e fano oi piki mai nā tamana i nā taeao ki te fono. Ma mea foki e momoli atu ki ō lātou kāiga, kae i ei mai nā fono. Ko he fehoahoaniga lahi lele tēnei kua maua e ō tātou tamana i loto i te taupulega. Ko te fehili, na fehili mai foki he tahi o uho, pe foki, ni, ki te, ia, heā te tauhaga e mafai ai he hui ke hau ki loto i te fono, i loto i te fono a nā tamana, te taupulega. I te taimi tēnei, e hē ia te au he tali kātoatoa pe he tali hako. Kae i te taimi nei e hē kō iloa pe kua i ei he taki a nā tamana ki te vāega tēnei, pe fia ia tauhaga ō ou oi mafai ai loa koe ke ulufale mai ki loto i te taupulega, ni? Auā taku kikila lava, he mea tatau lava ke i ei ni tauhaga ke mafai ai koe ke hau ki loto i te fonotaga a nā tamana. Auā mō fakatakitakiga, e hau he tino, i ei lava he kāiga, ni, e malaga atu ki Tokelau. Pe hefulu tupu pe luahefulu ona tauhaga, oi lea mai ai lā te hui tēnei: Ō, ko au na filifili mai e te mātou kāiga, kaukāiga ke hau ki loto i te fonotaga a nā tamana. Auā ko au e fiafia mai te mātou kaukāiga ki a te au. Ni? Ko au e fakamoemoegia lele e te mātou kāiga. Ko tēlā kua filifili ai au ke hau ki loto i te fono. Nā vāega vēnei, taku kikila, e mafai ke tutupu ai ni mea, ni? Ona e hēki i ei ni vāega, ni, e ulu atu nei te hui tēnei e tamaiti, lea mai te tahi tino: Ei, ko koe e fakahā, fakahā koe e hau ki loto i te fono. Fakahā, e i ei te fakatagaga nei e hau koe ki loto i te fono? Ko koe e hēki taitai ke kātoa nā tauhaga, ō tauhaga ke hau koe ki loto i te fono. Ni? Nā vāega vēnei, e mafai lā ke lea mai te kaukāiga: E hēai he tulafono. E hēai he tulafono pe fia ia tauhaga ke fakataga he tino ke hau ki loto i te fono. E hēai he tulafono. Ko nā vāega lā ia e aogā ai te fai o he taki. Fai o he taki, kikila ki te tauhaga e agavaka, ke mata, ma nā mea, ke hau ai he hui ki loto i te fono a nā tamana. Ni? Ko ni fakafehili iēnei nae tuku mai. Io. Ko te tahi fakafehili ko te vāega tēnei. Heā te hē i ei ai ni hui matai fafine ki loto i te fono a te taupulega? Heā te hē i ei ai ni hui matai fafine ki loto i te fono taupulega i Atafu? Te vāega foki tēnā e hēai haku tali, kae ni vāega e kō mafai ke tuku atu, e aogā, amanakia ke fai manatu ki tātou ki ei. Auā kua tutupu. Ma kua fakalogo foki ō tātou taliga ki ei, kua talanoa ai ia tagata, tātou tagatānuku. Kua tutupu i fafo, i Hāmoa, ni? Kua i ei nā matai fafine ki loto i te fono. Nukunonu, kua i ei nā matai fafine, kaukāiga filifili e ki lātou ni fafine ke fai ma hui matai mai te lātou kaukāiga ki loto i te fono a te taupulega. Ko te fehili lā, heā te hē i ei ai ni matai fafine ki loto i te fonotaga a te taupulega i Atafu? Te tali e ia te koulua. Tulou. Te tali e ia te koulua, ko ni vāega iēnei kua tuku atu. E aogā, e fakalogologo mai ki ei ō tātou tagatānuku, ni? E fai manatu ki tātou ki ei, kae lea mai nā tamana, lea mai nā toeaina: E holo nā aho ma ana huiga. E hau nā aho ma ana huiga. Ko tona uiga, e talitonu au, hēiloa, ni, tauhaga fou, ko tētahi tauhaga, kua tatala e ki tātou nā vāega iēnei. Ni? Kua tatala e ki tātou, ma tuku nā avanoa ki nā mātua ke mafai ai ke ōmai ki loto i te fonotaga a te taupulega. I te taimi nei, e i ei, ni, vēnā kua iloa atu, he hui fafine tē i loto i te fono taupulega, ko te hui o te Fatupaepae. Manatua lā e hē he hui matai, kae he hui o te Fatupaepae. E i ei foki lā te fakafehili kua tuku mai vēia, ni? Kāfai kua i ei he hui o te Fatupaepae, kāfai kua i ei he hui o te taupulega, heā lā te hē i ei ai he hui o te kau talavou? Ni? O te tupulaga, youth. Ko ni fehili ia kua tuku mai. Kae kua i ei he hui mo fafine. Kae kua i ei he hui mo te aumaga. Hēki tatau nei la mo ni mea ke i ei he hui mo te tupulaga, te youth and sport. Ni? Auā ko he tahi vaega tēnei kō iloa e tatau lava ke fakamamafa lahi ki ei tātou, maihe lava i luga i Tokelau, na ko te tupulaga. E hē gata la ko nā mea tau tākaloga. Auā ko he vaega tēnei e vē e hē fakatāua ai ki tātou. Io, i lo te fakakupu mai au, e ko hēki tū mālohi lava ki ei Tokelau. Nā tākaloga. Ni? Nā tākaloga i luga i Tokelau. Io, vē ko taku mātau lava, nae hili atu nae fai i nā tauhaga kua teka i te lahi o nā fakatino, i nā mafutaga Tokelau nae fai i nā mea tau tākaloga. Nae lahi atu nā mafutaga nae fai i nā tauhaga kua teka. Pā mai ki nā tauhaga ienei, kua hēai ni mea. Kua tau hēai ni mafutaga mā tupulaga o nā nuku takitahi. Ni, kua tau hēai ni vaega vēnei e tutupu. Hē kō iloa pe, ni. Kae ko ni vaega ienei e mānaia ke tuku atu, ni, ke fai lagona mai ki ei koulua, te kau fakalogologo. Auā ko te tātou vaega tēnei, e pule lava te tino i ona lagona e fia fakahoa mai, ni. Hē tāofiofia ni lagona lelei ma ni lagona mānaia. Ko te, ia vēnā, na kō iloa atu, e hē gata ko nā tākaloga, kae vēnā foki nā poloketi a nā tupulaga i luga lava o nā kauafua. Ni, auā i nā poloketi mahani fai e nā tupulaga. Mahani fai a lātou fakatahiga, e fai e lātou nā pō hiva, hiva te nuku, fai nā fakaalialiga tautiti, ni, nā Miss, nā vaega vēnā nae fai. Ko te poloketi mulimuli na i ei au, i nā taimi na i loto ai au i te tupulaga, nae kaumai e ki mātou te talo. Nae fakatau e te tupulaga te talo, nae kaumai nā taga talo, e togi e te tupulaga ki Hamoa, kaumai nā taga talo. Oi fakatau ai e te nuku, ni, e maua ai te tupe a te tupulaga, e fakatino ai foki e lātou a lātou poloketi taikokole i luga i fenua. I ei foki te tahi taimi kō manatua nae fakatino e lātou vaega vē ko nā, e fai e ki lātou nā fatoaga a nā kāiga. Nā poloketi ia e vē tau kō manatua atu i te taimi nei nae fakatino e te tupulaga. Ia, ko nā vaega ia kō iloa e aogā ai te i ei o he hui. Auā i te taimi nei, hē kō mautinoa te tupulaga pe i lalo i te matāeke ā, pe ko ai te minihita i lalo ai, ni, pe ko ai foki te GM e i lalo ai. Tāua lava ai nā vaega vēnei, ni, vē ko Hamoa. Ko Hamoa kua i ei lava te ofiha fakapitoa o tākaloga. Ni? Kua i ei lava te lātou minihita fakapitoa, kua i ei te lātou ofiha fakamautū. Ni? Kua i ei te pelehitene aoao, kua i ei te laulau, ni, e fakatino. Kae hē vē ia, e kino ko te, e kō iloa ki tātou i Tokelau pe i lalo, pe ko fea te matāeke, pe ko fea foki te minihita i lalo ai te vaega tēnei, ni? Kae ni lagona mānaia kāfai e tū tokatahi lava te vaega tēnei, ni, tākalo, tupulaga. Ko ni vaega mānaia la ke i ei ho lātou hui i loto i te Fono Fakamua, te fono a te Taupulega, i nā fono a nā nuku takitahi. Ia, ko te tahi vaega nae fakafehili ai he tahi uho pe tuafafine, ko te, e fakataga te o atu o ni tino fakalogologo ki nā fonotaga a te Taupulega, e fakataga? E hē kātoatoa foki i te au he tali. Ni, kae ki te au, i nā fonotaga e fakatino i Atafu, e hē mahani kō kitea ni tino e o atu fakalogologo ki nā fonotaga a te Taupulega. Vāganā ai nā fono a te atunuku, nā Fono Fakamua. E kō iloa nā Fono Fakamua e tatala. E tatala ki hō he tino e fia fakalogo, e matala lava he tino ke fano fakalogologo ki nā Fono Fakamua. Kae hē kō mautinoa, e vē lava ko hēki matala i o tātou kauafua i Atafu. Ko hēki matala te o atu o ni tino fakalogologo ki nā fonotaga a te Taupulega. E tai ka higa ai la ki te tahi vaega tenei, ni, o te tātou polokalame. Ko te vaega tenei ki te fakailoaga o na minute ma na matakupu fakatalatalanoa i loto i te fonotaga a te Taupulega. Te taimi tenei, e ve e koulua iloa te alaleo tenei a te Moamoa, ni, te Moamoa. Ko te Moamoa e fakailoa e ia na vaega ienei, na minute fono, na matakupu fakatalatalanoa i loto i te fono. Ka fai i te taimi e uma ai te fono. Ko te fakatinoga la o te vaega tenei, e o mai te kaufaigaluega a te Moamoa oi feiloaki ma te huhuga te takitaki fono. Ko te takitaki fono la, ko ia tena e a ia te galuega ma ni ona tino, ni. Ko ia tena e ia tuku maia uma lele na matakupu ma na vaega na e fakatalanoa i loto i te fono. Ia, nei te taimi nei, ko heki fakataga oi live na fonotaga a te Taupulega. Ko heki fakataga oi live i ho he vaega ve pe ko te leitio, pe ko luga foki o te neti, ni, pe i te Facebook ma te YouTube. Ko heki i ei he fakatagaga e tuku mai e na tamana ke fakatino he vaega venei. Kae hove i he taimi i mua, ni, kae kikila na tamana ko talafeagai mo ona mea ke fakatupu he vaega venei, oi. Oi e fai foki lava e na tamana te tonu. Ni, aua kafai tatou e kikila ki te taimi tenei, kua fakatino na vaega ienei i luga i ietahi fenua foki Pahefika. Ni? Kafai koulua e kikila ki Hamoa, Hamoa, ko na fonotaga a te Palemene Hamoa kua fakahalalau i luga o te neti. Ni? He gata ko te 2AP, he gata ko te FM, kae vena foki i luga i te neti, kua fakahalalau i luga i te neti. Na fonotaga a te fono Palemene Hamoa. Ho he matakupu, ho he matakupu, kafai koe e fia fakalogologo ki na fonotaga Palemene Hamoa, ko na polokalame foki to i luga te neti. Ni? E fakahalalau mai ai na fonotaga ienei. Talitonu ki la au, he vaega tenei e iku e pa ki ei na fonotaga a ki tatou i luga i Tokelau. E i ei na leleiga, e ko iloa foki e i ei na afainaga e pa ki ei. Ko na leleiga ienei ko iloa, e ia te au lava. E aoga e fakalogologo uma lele ki ei tatou tagatanuku, ma ho he tino, ki na vaega e fakatalanoa i loto i te fono. Ni? Ho he matakupu, e heai ni mea muni. E fakatalanoa ma fakalogologo uma ki ei te nuku. Ni? Aua ko ho he mea e tupu i loto i te fono e tatau ke iloa e te nuku. Ni? E tatau ke iloa e tagatanuku o te nuku, o Atafu, o Tokelau. Fakalogologo ki na tala tupe. Fakalogologo ki na, lea mai e fia te tupe a Atafu na kaumai i te mataeke ako, ni, na vaega vena. E fia te, lea mai e fia te gau e gau ai, e huia he lau aho e ko ko te mahu mai ai, e fia te, ni, na vaega vena, e tatau ke fakalogologo ki ei ia tagata Tokelau. Ki na vaega e tutupu i luga, i loto i tana faigamalo, i loto i tana nuku. Ni? Io, na vaega e lahi na vaega, ni, kae he ko he vaega e kaumai ai mai loto i te taimi tenei. Ko te, He vaega tenei, ko iloa he afainaga, ko iloa te vaega tenei. Kua ko kitea, ko te taimi e fakahalalau ai na fono ienei, kua ko kitea kafai e fakahalalau na fono Hamoa. E i ei na tino fai tala he mafaufau. Ni? Ia, e he ko iloa te fakatulafonogia o na vaega venei kae ko te afainaga e ko kitea, ni, e i ei na tino kua kikila tonu mai kae fai tala he mafaufau, tala he lelei i te fakalogo. Mai hako ki he hui i loto i te fono pe hoi ni vaega vena. Ke fakalogologo ki ei ma kikila uma lele ki ei te lalolagi, ni. E ia te au e he he vaega manaia, ia te au e he manaia, ni. Takitaki ga au ke Ko iena tino e olo fai na tala kino ki to latou palemia, ni. Ai ko koe e kikila kino mai i na fakahalalau ma na mea tutupu ia mo i taimi nei. Ko iena tala kino e fai, ni, e iena tino, ko ki latou e mafai oi olo fai ni tala he lelei, ni tala he manaia i te fakalogo, fai fakalogo ki to latou palemia pe fai ki he tino ki ei. I te au he manaia. Ia, ko luga i te neti e he ke mafai oi fano oi ta he tala ki he tino pe fai ve, ia pe fai ve, ni, pe fai ve, kae ko ki tatou i loto i o tatou nuku, ni, tatou nuku ma na tu ma na aga na ola mai ai ki tatou, ni, e he manaia i tatou kikila ma tatou. Ia, e lahi na vaega kae e vena, kae i loto i a au ko ni vaega ia kua mafai oi tuku atu i te taimi nei. Kae e tai lahi lele, ni, ko te ko te nofonofoga ma ona, ko na nofonofoga ma na ma na nofonofoga a na taupulega e kehekehe uma, e kehe ia Atafu, e kehe ia Fakaofo, e kehe foki ia Nukunonu. Kehekehe, e i ei lava na vaega e tutuha ai, kehe foki na vaega e kehekehe ai. Ia, me hove ko he vaega ia kua kaumai ke fakatalanoa ma tuku atu ai ni lagona i te afiafi tenei, ni, ki te mamalu o koulua. E talitonu ma fakamoemoe e maua mai ai ni lagona lelei ma maua mai foki ni fehoahoaniga, pe ni a foki lava ni vaega e mafai ke fehoahoani atu ai koulua ki te tatou nuku, kae maihe to tatou atunuku ko Tokelau, ki o tatou tagata nuku e nofo mamao mai i fafo, i Niu Hila ma Auhetalia, pe ko fea lava he koga o te lalolagi, e fiafia ke ki latou iloa na nofonofoga i luga i o tatou nuku. Kae maihe ki latou koi heki tuvae, kae e fia pa ki luga i Tokelau, ke ki latou iloa na nofonofoga i luga i Tokelau ma na mea e tutupu ai. Ia, e i ei he taimi i mua e toe fakalauaitele atu ai te matakupu, tatou matakupu i te afiafi tenei, ni, kae kafai lava e i ei ni vaega, e i ei ni vaega i luga i Tokelau e fia talanoa ai he tino, e fakailoa mai i ni private message mai i te tatou polokalame tenei, kafai koe e muhu oi comments mai, e manaia, ni, ke fakatupu lagona ma fakatupu mafaufauga foki, ni vaega e fia fakatalatalanoa atu mo koutou. Ka ko te taimi tenei, ia, momoli atu he fakafetai lahi lele ma malo toulua onohai, toulua fiafia foki oi onoono mai ki te tatou polokalame tenei. Ia, ni a foki lava ni vaega kua he logo lelei, ni vaega kua he logo tonu i taulua fakalogo mai, ni, ke fakamagalo mai ai. Ni tala kua he tau tonu foki, kua he tau i taulua fakalogo, ke fakamagalo mai ni tala, kae e taumafai pea atu i ni vaega. E he ni vaega fakakino, e he ni vaega fakavaivai, e ni vaega fakatupu manatu, ni vaega e toe ati ake ki he lelei, aua ai ia Tokelau mo taeao. Momoli atu na alofaga mo koulua. Ko fea lava he koga o te lalolagi e i ei koe. E fakatahi te Atua ma koulua, ni. Mo koulua i te... Ke alofa mai to tatou Aliki ko Ieova oi pa ki he aho tatou toe feiloaki ai. Tofa.